Ni go ga te WhatsApp, amma haray wo kaŋ go neewo, ni si ba afo hinfaano bay, ni mana bay ka ba goy d'ey bay. To, inshallah, hunkuna ir ka ir ma cabe araŋ se haray wo kaŋ araŋ go ga di ngey ne neewo beeno, haŋ kaŋ ga ci i wane nafay, ngey neewo. Wane wo kaŋ araŋ go ga di, ngey boro hakku no. Haray wo kaŋ araŋ go ga di naŋ kaŋ ir na hantum ciro daŋ ka i kurkutu ka windi, haŋ kaŋ ga ci i nafay, mate kaŋ cine araŋ ga te ka goy d'a. Ay bay kaŋ ni go ga furo a ra, ni go ga di a, amma ni si bay i nafa kulu. To, inshallah, hunkuna ir ka ir ma ci araŋ se i wane nafay, da mate kaŋ cine araŋ ga te ka goy d'a, inshallah. Ni go ga di afo, ihinka, ihinza, itaaci, igu, iddu, iyye, ahakku, ngey boro hakku no. Kaŋ manti nda kukandi yaŋ, ir ma furo i wane bida ra, ir ma cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka goy d'a, da haŋ kaŋ ga ci i wane nafay, inshallah. Ok, masha Allah, sohõ i ga sintin da i sintina kaŋ ga ci wane wo, kaŋ araŋ go ga di ne wane wo. Sohõ sintina, nga ga ci wane Unread, Unread. Sintina wane nafa nga ga ci ifo? Message kulu kaŋ i envoyer ni se ni wane WhatsApp ra kaŋ ni mana feeri, da ni ga ba ma di message kaŋ i envoyer ni se, kaŋ ni mana feeri, kaŋ ni mana hangan wala binde ni wane WhatsApp ra, ni ga ka sintinay wano boŋ ya-cine, ni ma naan a boŋ ya-cine. Za ni na naan a boŋ ya-cine, ni wane messagey kulu marganta ni ga di a ga feeri ni se. Wo kulu day kaŋ ni mana hangan, kaŋ i na envoyer ni se ya-cine, ni mana hangan, i kulu marganta a ga i listo samba ni se ya-cine, mate kaŋ cine ni go ga di. Sintina no. Sohõ ir ma koy, ir ma tuusu, sohõ ir ma ka ihinkanta do. Ihinkanta mo nga ne, naŋ kaŋ i daŋ ni se photo. Photo. Naŋ kaŋ i daŋ ni se photo. Nga neeya. Sohõ nga mo, ifo ga ci a no? Foto kulu kaŋ i samba ni se ni wane WhatsApp boŋ, da ni ga ba ma di fotey din, ni si bay groupe kaŋ ra no i n'i samba, ni si bay boro kaŋ n'i samba ni se, amma ni tabbatandi kaŋ i na foto fo samba ni se, ni ga ba ma di a, mate no ni ga te? Ni ga ka neewo, ni ga naanu foto boŋ ya-cine. A ga kande fotey kulu marganta kaŋ i samba ni se ni wane WhatsApp boŋ, a ga kande fotey kulu marganta, ni ga di i ga ka i ga afficher ni se neewo ya-cine, mate kaŋ cine araŋ go ga di. Mate kaŋ cine araŋ go ga di, araŋ ga di fotey kulu marganta, nga mo a wane nafa no, inshallah. Sohõ wo-din banda, nga mo koyne, sohõ i ma koy vidéo. Vidéo, ni ma ka vidéo mo do koyne, ni ma naanu nga mo yaadin. Vidéo kulu kaŋ i samba ni se ni wane WhatsApp boŋ, kaŋ ni si bay naŋ kaŋ i na vidéo din samba ni se, i kulu marganta a ga kande ni se neewo, a ga zeeri ni se, groupey kaŋ ra i n'i samba, da bora kaŋ n'i samba ni se, i kulu marganta ni ga di ey ya-cine. Sohõ iri ma koy wo-din boŋ koyne. Link, link nga ga ci lien kaŋ i envoyer ni se ni wane WhatsApp boŋ. Nga mo, i kulu marganta a ga kande ni se, a g'i zeeri ni se, ni ma furo lien din boŋ ya-cine. Nangu kulu kaŋ i na lien envoyer ni se ni wane WhatsApp ra, i kulu marganta a g'i cabe ni se. Ir ma te waasi-waasi. Ihinkanta, ir ma to, sohõ ir ka ne naŋ kaŋ i daŋ ni se GIF. GIF ga ci foto kambe sambu-sambu yaŋ da haray din kaŋ ga ɲooti-ɲooti day, GIF day ya-cine, sohõ ir ma furo a ra, araŋ ma di. Ngey ne wane, araŋ ga di kiss yaŋ, kupeeti-kupeeti ize alhaaley din day kaŋ i ga samba. Ngey mo, boro kulu kaŋ n'i samba ni se, ni ga di naŋ kaŋ i n'i samba ni se, i kulu marganta. Sohõ i bisa nda wo-din. Sohõ i ma ka ihinzanta do, nga mo audio, ni ma ka ne naŋ kaŋ i daŋ ni se audio. Audio kulu kaŋ i envoyer ni se ni wane WhatsApp ra, da ni furo neewo, ni ga di i kulu marganta ga kande ni se. Audio kulu, manti vocal bo, audio. Kulu kaŋ audio no, nangu kulu kaŋ i na audio samba ni se, groupe ra no, waani no, i kulu marganta, a g'i zeeri ni se ya-cine care ga. Sohõ i ma ka ne wane document. Document ga ci ni wane document kulu kaŋ i samba ni se ya-cine, nangu kulu kaŋ i na document samba ni se ya-cine, MP3 no, da haŋ kaŋ ga hima yaadin, i kulu marganta, a g'i cabe ni se groupe kaŋ ra no i n'a samba ni se, da nangu kaŋ no i go, i kulu marganta ya-cine, i ma te da wane. Sohõ ir ma ban wo-din. Ihinkanta nga ne, Polls. Polls, nga mo nga ga ci, araŋ ga di nangu fooyaŋ i ga voter, hari wane nda hari wane, wo fo no araŋ ga ba, hari wane nda hari wane, wo fo no araŋ ga ba, araŋ ma voter. Alal misaali, sohõ i ma furo groupe wane ra, araŋ ga faham da mate kaŋ cine araŋ go ga di ya-cine, i ga kande vote yaŋ. Sohõ ni ga hin ka suuban waŋ kaŋ boŋ ni wo yadda nda, ni ma naan a boŋ ya-cine, ni ga di ni wane maayo ga afficher, inshallah. Inshallah, ne me no ir ga ir wane vidéo gaayi. Araŋ ma si dinya haŋ kaŋ ga ci abonner, araŋ ma vidéey partager ir wane ɲa-fo-siney se, ngey mo ma du ka tonton d'ey. Araŋ wane vidéey partager yaŋ, nga no ga cabe vidéey kaŋ ir go ga kande go ga kaanu araŋ se. Wo-din mo no ga naŋ ir mo ma fisi-fisi ka kande araŋ se vidéo taji yaŋ. Araŋ ma si dinya nda haŋ kaŋ ga ci abonner yaŋ, da like yaŋ, da partager yaŋ. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.